Pak'ab'ox, ich'amik inte' k'ajpesyaj tama uk'ab'a e Morwar Ojroner Ch'orti', e ajk'in ira war kak'otoy takarox twa' kacheksu inte'x k'ajt ojroner. Yi uk'ab'a Yar e Chakchak Ak'ach. War che kochwa ira. Ayan ayi inyajr inkojt yar chakchak ak'ach, utajwi ingojr ut jiyanir sak'ut. ¿Chi k'ani upak'i ut e jiyanir sak'ut ira? Che uyub'i. Ne'n inma. Che e tz'i'. Ne'n inma. Che e mis. Ne'n inma. Che e chitam. Inpak'i ne'n. Che yar e chakchak ak'ach. Klo klo. Yi upak'i ut e jiyanir sak'ut tya' ach'i' nojta. ¿Chi k'ani uxuri uyok e jiyanir sak'ut ira? Che uyub'i yar e chakchak ak'ach. Ne'n inma. Che e tz'i'. Ne'n inma. Che e mis. Ne'n inma. Che e chitam. Inche ne'n. Che yar e chakchak ak'ach. Klo klo. Yi uxuri uyok e jiyanir sak'ut. ¿Chi k'ani a'xin umuxi e jiyanir sak'ut ta muxib' twa' achempa utanir e jiyanir sak'ut? Che uyub'i yar e chakchak ak'ach. Ne'n inma. Che e tz'i'. Ne'n inma. Che e mis. Ne'n inma. Che e chitam. Inxin inche ne'n. Che yar e chakchak ak'ach. Klo klo. Uk'eche ixin ut e jiyanir sak'ut ta muxib', yi nakpat sutpa taka utanir e jiyanir sak'ut. ¿Chi k'ani upuk'i utanir e jiyanir sak'ut ira? Ne'n inma. Che e tz'i'. Ne'n inma. Che e mis. Ne'n inma. Che e chitam. Inche ne'n. Che yar e chakchak ak'ach. Klo klo. Yar e chakchak ak'ach upuk'i utanir e jiyanir sak'ut, yi nakpat uche e b'or. ¿Chi k'ani uk'uxi e b'or ira? Che uyub'i yar e chakchak ak'ach. Ne'n. Che e tz'i'. Ne'n. Che e mis. Ne'n. Che e chitam. Inma, ne'n k'ani ink'uxi. Che yar e chakchak ak'ach. Klo klo. Yi uk'uxi tuno'r e b'or. Kanwa'r: jola akojko inte' inb'utz wirna'rir jay ma'chi war itakarsan tama e patna'r.